Mrengo wa 19. Ueri kahi za miishire ya mut'u. Bwana akimwamba Musa, "Nena na muthunganano wosi wa Israeli na uambe, 'Kalani aeri kwa kukala mimi Bwana Mulungu wenu ni mueri. Kila mumwenga wenu niamup'e ishima babaye na mameye, na azigwire Sabato zangu. Mimi ndimi Bwana Mulungu wenu. Musigaluke mukathuwa sanamu, hedu kudzitengezera milungu ya chuma cha kuyeyusha. Mimi ndimi Bwana Mulungu wenu. Mwambozerao sadaka ya dheri Bwana, vihendeni ili mupate kukubaliwa. Sadaka iyo indariwa siku iyo mundiyoimboza, hedu siku ya hiriye. Kindichosala hatha siku ya hahu kindaochwa. Chochosi kindichokala kidzasala hatha siku ya hahuye, kikiriwa kindakala ni tsukizo na k'akindakubaliwa. Yeyosi andiyekirya andaadhibiwa, kwa kukala andakala adzakihenda kikolo kit'u kiricho kieri kwa Bwana. Mut'u iye andathengwa na akwao. Mundihovuna mavuno ga its'i yenu, musivune tsetsetse hatha kwa mwisho wa minda yenu, hedu mukahalatsa. Musihalatse zabibu kahi za minda yenu, hedu kutsola zabibu zindizogwa zenye. Zirichireni akiya na ajeni. Mimi ndimi Bwana Mulungu wenu. Usiiye, usinene ulongo, musikengane bule. Usiape ulongo kwa dzina rangu, na kurangiza ukolo dzina ra Mulunguo. Mimi ndimi Bwana. Usilale na mushahara wa muhendzi wa kazi. Usimulani kiziwi, hedu kuika kikwazo mbere za kipofu, ela mugohe Mulunguo. Mimi ndimi Bwana. Lamulani kwa hachi, musimupendelee mukiya hedu shaha, ela lamuleni andziyenu karakara. Musidengereke kuchuka at'u kahi za at'u enu, musihende ut'u wowosi wa kuhatharisha maisha ga andziyenu. Mimi ndimi Bwana. Musiatsukirirwe ndugu zenu mioyoni mwenu. Chemerani andziyenu kwa uaminifu, ili musikale na makosa kwa ut'u wao. Musirihize kisasi hedu kumutsukirirwa mukwenu yeyosi, ela muhendze mwandziyo here udzihendzazho mwenye. Mimi ndimi Bwana. Gwirani malagizo gangu. Musiriche nyama enu a kufuga makakweza mikono ni nyama a mudhemba mungine. Musilaye minda yenu midhemba miri ya mbeyu, musivale nguwo ya vithambaa viri tofauti virizhofumwa hamwenga. Mut'u akilala na mwanamuche mutumwa, ariye k'adzakombolwa hedu kuikwa huru, ariye analolwa ni mut'u mungine, osi airi mandangizwa lau, ela k'amandalagwa bule, kwa kukala ye mwanamuche were k'adzaikwa huru. Hatha vizho, ye mwanamulume andiyekala adzakala na ye mwanamuche, andareha thurume kwenye mulomo wa hema ra muthunganano, here sadaka ya makosa kwa Bwana. Mulombi andamuusira dambi mbere za Bwana, na yo thurume ya sadaka ya makosa kwa ut'u wa yo dambi ariyoihenda, naye andasamehewa. Mundihongira its'i iyo na kulaya kila mudhemba wa mihi ya matunda, gahalireni go matundage here matunda garigolagizwa gasiriwe. Mundagahalira vizho kwa muda wa miaka mihahu. K'amundagarya bule. Mwaka wa ne gosi gandakala gadzakala maeri, ni sadaka ya kumulika Bwana. Ela mwaka wa tsano munadima kurya matundage. Kwa ngira ii, mavuno genu gandangezeka. Mimi ndimi Bwana Mulungu wenu. Musirye nyama yoyosi iriyo na milatso. Musitsuhe mburuga hedu kuloga. Musinyole nyere za k'anda na k'anda hedu kunyola tsa za virevu zhenu. Musidzitsodze kwa ut'u wa mariofa hedu kudziika miv̱ano mirini mwenu. Mimi ndimi Bwana. Usimwanonge mwanao wa kiche kwa kumuhenda akale malaya, sidze yo its'i ikahenda umalaya na kudzalwa ni uthiriri. Gwirani Sabato zangu na muhagohe haeri hangu. Mimi ndimi Bwana. Musiaendere ao mario na p'ep'o, hedu atsai, hedu kuamala ao mapungao map'ep'o, kwa kukala ao mandamuhenda akolo. Mimi ndimi Bwana Mulungu wenu. Mukona athumia mundarungarara, aishimuni at'u azima, na mumugohe Mulungu wenu. Mimi ndimi Bwana. Mujeni akikala hamwenga nanwi kahi za its'i yenu, musimuonere. Muhalireni mujeni akale hamwenga nanwi here mukwenu. Muhendzeni here mudzihendzazho enye, kwa kukala ninwi mwakala ajeni ko Misiri. Mimi ndimi Bwana Mulungu wenu. Musihumire vipimo zha kuiyira at'u mupimaho ure, uziho, hedu unji. Humirani vipimo zha karakara, na mizani, na pishi za karakara. Mimi ndimi Bwana Mulungu wenu, niriyemwamboza Misiri. Gwirani malagizo gangu na sheria zangu, kidza muzithuwe. Mimi ndimi Bwana.'" Ni hayo tu.